ምን ተለቪዝዮን ኤርትርያ ሰላም እት ቀድም፣ እት ረዩም ወቅሩብ ነግአኩም ታብዑነ ህሌኩም። ሐይሳም ወሐይሳት መተቅብለትና፣ ናይ እለ ሳዐት ለአኽባር እዱልያም ህሌና፣ ከእት ሰልፍ ለዐባይ አርእስ ለአኽባር። እት አቅሊም ምግብ ወዐንሰበ 43 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው ተአከደ። ጃልየት ኤሪትርዪን ስካን ከርቱም መህረጃን ርያደት ነዘመት። ምን ሐይዋናት ዲብ አዳም ለለዐዴ ሕማማት እግል ዳፍዖት ፍድኢት ንዋይ ገብአ ህላ። ሕኩመት ጀርመን እብ ሰበብ ኮሮና ሐዝር እግል ተአትራይሙ ስታት ክምሰል በ ተአመረ። ሙሰለሒን ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቅየ ህጁማቶም ክምሰል ለአደቁበ ሸርሐው። ዲብ ልብናን እበ ለጀረ ብቆት እት አዳም ወዐፍሽ ከሳር ጀረ። መርሐባ ብኩም። ሐብሬ ምን ውዛረት ዓፍየት። እት አቃሊም ምግብ ወዐንሰበ እተ ሀላ መራክዝ ክልኩል ወሐማይም ለልትረአው ዲቡ ቅረፍ፣ ዮም 4 ጀንወሪ እበ ለገብአ ናይ ላቦራቶሪ ፍሑሳት፣ 43 መዋጥኒን እብ ኮሮና ቫይረስ ክምሰል ሐመው እኩድ ሀላ። ምን እሎም 42 እት አቅሊም ምግብ፣ 19 ምን መራክዝ ክልኩል፣ 23 ምን ሐማይም ለልትረአው ዲቡ ቅረፍ፣ ሐተ ህዬ ምን ሐማይም ለልትረአው ዲቡ ቅረፍ አቅሊም ዐንሰበ ቶም። ህልክነት ሀላ፣ እት ዕያደት አቅሊም ምግብ እንደ ሰክበው ለተሐዘ መራሕየት ገብእ እግሎም ለጸንሐት 18 መዋጥኒን እንደ ሐየው አስክ አብያቶም ሱርሓም ህለው። እብ አሳስ እሊ፣ እብ ዓመት ዕልብ እብ ኮሮና ቫይረስ ለሐመው መዋጥኒን አስክ እለ ዮም 1363 ባጽሕ ህላ። 694 ምን እሎም እንደ ሐየው ሳርሐው፣ ሰለስ ሞተው፣ ለ666 ልሳዕ ዲብ ዕያዳት ሳክባም ለህለው ቶም። ውዛረት ዓፍየት፣ 4 ጀንወሪ 2021። መህረጃን ርያደት ኤሪትርዪን ስካን ከርቱም ሱዳን ትፈተሐ። ታምም ጽበጡ ምን ሙሳ መሐመድ አድም። እብ መዓወነት ሰፋረት ኤሪትርየ ዲብ ሱዳን ወመሕበር ጃልየት ኤሪትርዪን ስካን ከርቱም ወድዋራ ለትነዘመ መህረጃን ርያደት ዲብ ዮም 30 ዲሰምበር እብ ነያረት ተአንበተ። እትሊ እብ ብድረ እግል ከአስ ፈንቅል እንደ አንበተ፣ አስክ ከአስ ሕርየት ለለአተላሌ መህረጃን ርያደት፣ እብ ኤሪትርዪን ሸባባት ለተአሰሰየ 12 ፍረቅ ርያደት ሻርከ ዲቡ ክምሰል ህለየ ምን ለአካን ለበጽሐተነ ሐብሬ አትአመረት። ዲብለ ዓደት እፍትታሕ መትምማይ ቃድያት ሰፋረት ኤሪትርየ ዲብ ሱዳን አሰይድ እብራሂም እድሪስ እተ ለአስመዐየ ከሊመት፣ እግላ መነዝመት ወመመቅርሐት ናይላ እግል መደት ሐምስ ወሬሕ ለለአተላሌ ጅግረ ሐቆለ ሐመደ፣ ርያደት አክል አድሕድ ክምሰላ ዲብ ብንየት ገሮብ ወመትከምካም ሸባባት፣ ዲብ አተረዶት ዕላቀት ዲፕሎማስየት ወመጅተመዓትማ ተረት ዐባይ ክምሰል በ ሐቆለ ሸርሐ፣ ለሰፋረት ለትጠለብ ምነ ሰዳይት እግል ቲደ ዱሊት ክምሰል ተ ወድሐ። ወኪል ውዛረት ሸባባት ወርያደት ሱዳን አሰይድ አይመን ሰይድ ሰሊም እብ ጀህቱ፣ ጅግረ ርያደት መጦርላ ዲብ ብንየት ገሮብ ወደሚር ሸባባት ላቡተ ዶር፣ ዲብ አደቀቦት ዕላቃት ሸዐብ ወድወል ለህሌት እግሉ ተረትማ፣ እብ ቀሊል ለትትረኤ ክምሰል ኢኮን ሐቆለ ሸርሐ፣ ለውዛረትማ ሰዳይተ ክምሰል ኢትምሕክ አከደ። ዲብለ መናሰበት አሚን ዓም ወጠንያይት ልጅነት ኦሎምፒክ ሱዳን፣ አሚን ዓም ጅግረ ሕማሰ መንጠቀት ምፍጋር ጸሓይ ወቀር አፍሪቅየ፣ ክምሰልሁማ መስኡሊን መሕበር ምስንዮት ኤሪትርየ ወሱዳን ወብዕዳም ሓድራም ዐለው። እትሊ ጅግረ እሊ፣ ፍረቅ በሐር ቀየሕ፣ አልነስር፣ ላሳሌ፣ እትሓድ፣ አዱሊስ፣ ፈንቅል፣ ዳህለክ፣ ማይ አትከሞም፣ ሻሊኪ፣ ሴቲት፣ ተስፋ ወናቅፈ ለልትበሀለ ፍረቅ ርያደት ሻርከ ዲቡ ህለየ። እት ምዴርየት ሻምብቆ ምን ሐይዋን ዲብ አዳም ለለዐዱ ሕማማት እግል ዳፍዖት ፊራሮ ፍድኢት ትጋየሰ። ታምም ጽበጡ ምን መንሱር ዑስማን። እት ምዴርየት ሻምብቆ ምን ሐይዋናት ዲብ አዳም ለለዐዱ ሕማማት እብ ዓመት፣ ሕማም ፍሮማይ፣ ሕማም ቅልዔ ወሕማም ከልብ ሽርዑን ህዬ እብ ፍንቱይ እግል ዳፍዖት ለአመማ ፊራሮ ፍድኢት ንዋይ ገብአ። እሊ እብ ውዛረት ሐርስ ወናይ ሽቅል ሰብ ሸርከቱ ለትሰርገለ ፊራሮ፣ ዝያድ 18 አልፍ ረአስ ምን ሐ፣ ዝያድ 32600 ረአስ ምን አጣል ወአባጌዕ፣ ክምሰልሁማ 3000 አክላብ ክም ፈደአው ወኪል ኤሪና ሐበረ። ለፊራሮ ፍድኢት እብ ጅንሱ ናይ ሰልፍ ክምሰልቱ ለሸርሐ፣ ዲብ ፈሬዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ መስኡል ደወ ወሔይዋናት አሰይድ መንግስተአብ ዑቅባጋብር፣ ለመሽተርከት እግለ አርአዉ ተንዚም ወመዓወነት ሐረስቶት ሐመዳ። ሕማም ቅልዔ ምን እንሱስ ዲብ አዳም ለለዐዴ ድቁብ ሕማም ክምሰልቱ ለሸርሐ አሰይድ መንግስተአብ፣ ሐረስቶት ዓፍየቶም ወዓፍየት ዓይለቶም እግል ልዕቀቦ፣ ለኢፈልሐ ሐሊብ ወለኢበሽለ ስገ እግል ልሸንኮ፣ ክምሰልሆማ ዲብ ድዋሮም ለህለያ መአሰሳት ዓፍየት ዲብ ለአትቃብሎ ዓፍየት እንሱሶም እግል ለአድምኖ አትፋቀዳ። ሰብ ንዋይ እት ለሀበው ረአይ፣ ፍገሪትላ እብ ውዛረት ሐርስ ለገብአ ፊራሮ ፍድኢት ወምክር ምህነት እብ ፍዕል ልርኡ ክም ህለው ሐቆለ ሐበረው፣ እሊ እግል ልትዓወት እብ አምር ውቅል ክም ሻርኮ አከደው። እት ሙዲርየት አቁርደት፣ እግል መደት ሰለስ ወርሕ እብ ምህነት ተእሂል ለነሰው 15 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ ዲቦም 54 ሸባባት፣ እት ዮም 31 ዲሰምበር ናይ ሰነት 2020 ደሐረው። ዲብለ ዓደት መድሐራት ሀደፍ ናይለ ተእሂል፣ መቅደረት ምህነት ሸባባት እንደ ተጠወረ፣ ዶሮም ዲብ በርናምጅ ዐማር እግል ዓበዮት ክምሰልቱ ትሸርሐ። ዲብለ ሙዲርየት ቀደም እለ ተእሂል ኮምፒዩተር፣ እብትዳኢ፣ አወላይ ራድኢት፣ መአሰሳት ወብዕድ ተእሂል ለነስአው ሸባባት አብካት ሽቁል እንደ ረክበው ሸቁ ክምሰል ህለው ወኪል ኤሪና ሐበረ። ሙዲር ሙዲርየት አቁርደት አሰይድ እስሓቅ ጥዑም እተ አስመዐ ከሊመት፣ ለተእሂል ክፋል አህዳፍ ወርኡየት መሕበር ክምሰልቱ ሐቆለ ሸርሐ፣ እዳረት ሙዲርየት ወብዕዳም ናይ ሽቁል መሽተርከት መጦርለ መሕበር እንዳ ገብአው ዶሮም እግል ለዓቡ ክምሰል ወጅብ ሐበረ። ሐይሳም መታብዐትና ዲብ አኽባር ካርጅ እግል ንትዓዴ ቱ። ሕኩመት ጀርመን እብ ዕልብ ውቁል ዘይድ ለህላ ገሽለት ኮሮና እግል ራቀቦት፣ አስክ ዮም 10 ጀንወሪ ዋድየቱ ለህሌት ሐዝር እግል ተአትራይሙ ስታት ክምሰልባ ተሐበራ። ረኢሰት ሕኩመት ጀርመን አንገላ መርከል፣ ፈጅር 5 ጀንዋሪ፣ ምስል እዳርይን መናጥቅ ዲብ ለትወድዩ ህድግ ለሐዝር እግል ልትራየም ለለአቀድር ይማም እግል ተአቅርብ ክምሰልቱ ለሸርሐየ ወሳኢል እዕላም ናይለ ደውለት፣ ጠለብ ከብተ እግል ልርከብ ለህሌት መቅደረት ውቅል ክምሰልተ ልትአመር። ዲብ ጀርመን እተ ሐልፈ ሰዕ አምዕል ለዐበ ዕልብ ገሽለት ኮቪድ 19 ምን 140 እት 100,000 ነፈር ክምሰልቱ ለሸርሐ ተቅሪር ናይ ዓፍየት ናይለ ደውለት፣ እሊ ሄኒ እግለ ሕማም ምን ክል 100,000 ዲብ 50 እግል አንቀሶቱ ለፈግረ ስታት ሕኩመት እብ ዕጹፍ ለዘይድ ቱ። ቀራር ሐዝር ለወዱ እዳርይን ቅሩር ለአስመና ንዛም እብ ተውሳክ እግል መደት ክልኤ አው ሰለስ ሳምን እግል ለአተላለ ዲበ ለልብል ለሀድጎ ዲቡ ክምሰል ህለው ትሸርሐ። ዲብ ጀርመን ዓመት ዕልብ ሐማይም ሐድ 1.8 ሚልዮን ናይለ ሞተው ህዬ ዝያድ 35,000 ባጽሐ ህላ። ሙሰለሒን ጀሃት ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ እት መዐሳክር ሕኩመት ለወዱ ህጁማት እትለ ሰነት ሐዳስ ክምሰል አደቀበው ትሸርሐ። እለ ልትሐበር ለሀላ ለሙሰለሒን ማለ 3 ጀንወሪ እባ ለወደው ዐመልያት፣ ምስለ ዲሞቅራጥየት ጅምሁርየት ኮንጎ ዲበ ልትሓደድ ድዋራት ለህሌት እስትራተጅየት መዲነት ባንጎሶ ሐቆላ እት ሐን መራቀበቶም አተዋቱ። ለዐመልየት አተላላይ ናይለ ሕርያን ዓም ናይለ ደውለት እግል ዐንቀፎት ገብእ ለጸንሐ ህጁማት ክምሰልቱ ለሙሰለሒን ሐበረው። ዲብለ ደውለት ለገብአ ወፍገሪቱ ለኢተሐበረ ሕርያን፣ እብ ሰበብለ ክሉቅ ለሀለ ሓላት ኢመስኩበት እግል ልትደግም ክምሰል ቀድር ልትጌመም። ሙሰለሒን ጀሃት እትሊ ወክድ እሊ ዝያድ ክልኦት ምስለ አምን አራዲ ናይ ጅምሁርየት ምግባይ አፍሪቅያ ተሓን መራቀበቶም ክምሰል አተው ልትሐበር። ዲብ ልብናን ማለ ዮም 3 ጀንወሪ እት መርከዝ ጋዝ እበ ለጀረ ብቆት ወነድ እት አዳም ወዐፍሽ እት ከሳር ጀረ። እበ ምስል ሱርያ ዲበ ልትሓደድ ድዋራት ዲበ ህሌት መንጠቀት ሄርመል ለጀረ ነድ ምን ልውሕዶ 10 ነፈር ክምሰል ጃርሐው ሰብ ሰልጠት ልብናን ሕቡራም ህለው። እምበል እሊ እበ መፈጅራይ ወለለአተልዩ ነድ ክቡድ ከሳር ዐፍሽ ክምሰል ጀረ ለሰብ ሰልጠት እብ ተውሳክ ሸርሐው። ሰበብለ ብቆት አስክ እለ ክም ኢተአመረት እግል ዝያድ ተውዴሕ ላኪን መርመረ ገብእ ክምሰል ሀለ እሙር ሀላ። እት ወርሕ ዲሰምበር ናይ ሰነት 2010 ዲብ ሚነት ቤይሩት ዲብ መክዘን አሙኒዮም ናይትሬት ልትበሀል ጠቢዐት ነድ ለቡ መዋድ እበ ለጀረ ብቆት መፈጅራይ፣ ክቡድ ከሳር አዳም ወአላት ክምሰል ጀረ ለልትፈቀድ ቱ። ሐይሳም መተቅብለት ናይ እለ ሰዓት አክባር እትለ ተማ።